Bagaimana mi hubunganmu dengan Galang? Ndak tahu juga ini, Ciko. Masalahnya toh, Galang orang tuanya tuh kayak ndak narestui ka. Jadi Rina, bagaimana mi ini? Bingung ka juga, Dora. Masalahnya ini orang tuanya, berapa kali ma Galang na bawa ke rumahnya toh. Ini orang tuanya Galang ndak pernah ka na anggap. Sabar moko sayang, jangan moko terlalu pikirkan ki. Wevi, kau kasih sai ko saran Rina. Ih. Weh, kutanya ko nah, saya tuh ke sini ka mau ka nikmati liburan, mau ka nikmati desanya Rina yang, wah, keren sekali. Iyo tawwa, teman-teman. Nah, saya bawa ko semua ke sini, kita pergi senang-senang, kita liburan, kita lupakan itu semua yang di kota. Memang ini. Besok sore saya bawa ko semua ke Bantimurung. Kita jalan-jalan, oke? Bantimurung. Oke? Banyak cowok ganteng. Oke. Rani, Rani. Iya, Ma. Panggil dulu kakakmu, mau mi masak masakan ini, nak. Iya. Panggil dulu kakak Rina, mau mi masak masakan ini. Oh, iya, Ma. Kak Rina, tak dapur, Baba. Apa? Ih, mati deh. Weh, kenapa ko Gafur? Halo, Rina sayang. Ih, jauh-jauh ko Gafur, nah. Teriak ka ini. Ih, jangan mi ki kapang teriak. Ih, gila, mabuk ko toh? Siapa, Ma? Weh, nu kasih takut ji temanku. Ih, jangan. Ih, ayo mi deh. Siapa itu? Ih, siapa itu, Rina? Wih, ngerinya lihat, ih. Oh, deh. Mirip ko, sayang. Rina, tunggu mi. Pokoknya besok, aku dapatkan kau. Mas, rotasinya ke kanan dikit. Iya, bisa. Oke, break. Ganti. Saya ke sana bentar ya. Iya, tapi jangan lama. Sayang, jadi ji ki besok ke Bantimurung? Didi, saya minta maaf ya. Besok ada eventku di Mall Trans. Jadi saya nggak bisa ikut sama kalian. Jadi, kapan ada waktu ta untuk saya? Ya, kamu mengerti lah, Didi. Pekerjaanku nomor satu. Jadi kamu mengerti lah. Tapi itu hari kita sendiri yang bilang toh mau ki ikut ke Bantimurung. Siapa yang bilang saya mau ikut? Saat itu kan saya hanya mengusulkan tempat. Jadi, apa mau kubilang sama teman-temanku ini? Ya, terserah kamu mau bilang apa sama mereka. Oke, sudahlah. Ih, kenapa kau? Mau jadi jemput ya semua. Ye. Mana Tia? Tia siapa? Siapa? Tia. Tia siapa? Salah film ko kapang. Tia. Tia siapa? Tia Kasosogang? Iya, Tia Kasosogang. Iya, yang di film Kasosogang. Salah film kau itu. Iya kah? Film apa ini kah? Film Romansa Bantimurung. Astaga. Salah, salah, salah. Ya, apa dah? Keluar moko dari penjara kah? Iya, keluar ma. Bebas mako. Oh, jangan lupa nonton ki. Hati-hati ki. Eh, teman. Weh, ada mau kutanya ko ini. Apa itu? Weh, ndak jadi Ulan pergi di Bantimurung. Ih, apa ji? Padahal dia yang ngotot pergi di Bantimurung. Nggak tahu. Sibuk ki anunya, eventnya toh. Weh, Didi, sebenarnya ndak enak ka kasih tahu. Tapi jaga-jaga itu Ulan nah. Dekat sekali sama bosku. Karena kau tahu mi satu agensi ka toh? Sembarang na kau ini na bilang. Ndak percaya na ini. Jangko sembarang bilang tawwa. Astaga, tanya mako teman-teman agensiku, na banyak saksi. Betulan ko? Iyo. Masa? Kabari ka lagi nah, kalau dapat ko informasi nah. Jadi weh, siapa kita mau pergi? Iya, tapi meeting dulu di rumah, di'. Iya, Bang. Iya. Dari mana mi ini kalian semua? Lamanya baru pulang. Wih, dari ki kodong nikmati ini desa ta, Bunda. Astaga, indah sekali pemandangannya. Bisa ki selfie-selfie. Wih, mau sekali ka ke sini lagi deh, Bunda. Iye, betul itu, Bunda. Suasana yang kayak begini itu toh yang biasa orang selalu rindu sama kampungnya Rina. Syukur mi itu kalau kita suka, karena kesepian juga mama di sini. Rina jarang telpon mamanya juga. Iya, ndak begitu, Bunda. Selalu jaki kutelpon, cuman jaringan memang jelek. Iya, Bunda, saya saksinya tawwa, selalu ki na telpon tapi ndak pernah aktif HP ta. Tenang mi ki, Tanta. Nanti bakalan datang ja lagi di sini temani ki nah. Makan ka dulu nah, Tanta. Iya, nak. Lapar. Iyo, na suka mentongi di Dora ke sini. Bagaimana tidak, di'? Makan gratis ki, sayang. Ih, keponu, Ciko. Weh, lah saya tu makanannu, balala. Jadi kalian besok ke Bantimurung? Jadi, Bunda. Ini tahu diurai, 3 bulan mi tidak mandi. Kau ji kapang, Ciko, yang mau ketemu saudaramu yang di depan Bantimurung yang begini-begini. Ih, kau itu. Temanna, persisna. Lalu kau. Iya, astaga, kau mi itu. Jangan bertengkar. Kalau memang besok kalian mau ke Bantimurung, jangan terlalu larut begadang. Masuk mi istirahat. Iya, Bunda, duluan maki tidur. Ayo mi, anak-anak, masuk maki duluan. Iya, sebentar pi, Ma. Iya, masih mau ki cerita-cerita. Duluan miki. Iya. Duluan pale Mama nah. Oke, Bunda. Selamat istirahat, Bunda. Weh, besok bagaimana bajuta? Berapa? Ih, sembarang ji. Oi, kau bayar ki itu prostitut. Ih. Woi, nentan nang ibu di kursi tidur. Hah? Nentan nang. Iya. Deh, waktuku mi beraksi. Yo, ih. Oke. Ah, Rina! Saya teman Rina. Ayo, Rina. Oke, Bu. Nah. Banyak kau minum sendiri kau. Bagi tong ka. Mauku saya yang bermalam, kayak di Toraja, di Bira. Kalau mau bermalam, biar di Bantimurung bisa ji. Ada di sana omku, di desanya. Serius ko, Sul? Ada ji kah keluargamu di Bantimurung? Nda percayana ini. Na saya orang di sana ya. Besar pa baru di kota ka. Cocok mi juga begitu, Dede. Ada ji juga omnya Sul di sana. Tapi kira-kira bisa ji nginap di sana di rumahnya keluargamu? Insya Allah bisa ji. Tunggu dulu nah, kutelepon sebentar omku. Iya, telepon mi dulu. Iya. Jadi, Rika, musuka ji bermalam di sana? Ih, suka ji, apalagi di desanya. Kira-kira berapa hari kita ke sana? 2 sampai 3 hari maki. Iya. Toh, supaya lama-lama di sana. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deng, saya tidak masuk ini barangkali, Pak. Ada mau dibantu kerja di yang di unitnya. Oh, iya. Kau kembali mi pale ke kantor, kau urus mi semua itu. Iya. Kalau besok bagaimana, Deng, itu tamuta? Besok biar Anti barangkali yang handle ki nah. Saya pamit balik dulu. Ya. Masuk dulu sini, Om. Duduk, duduk. Nah, masih ada mau dikerja. Nah? Iya, iya. Saya balik. Iya. Banyaknya orang. Iya, Mak. Teman-temanku semua. Eh, Tante. Iya, Mak. Wah. Wah. Sama semua. Dekansa. Sudah siapkan makanan sama air minum itu temanmu? Lagi rencana mau ke Bantimurung, cerita-cerita ka. Sekalian mi, Pak, ini mau ka minta izin sama teman-temanku untuk pergi liburan 2-3 hari, teman-teman, toh? Iya. Iya. Oh, kamu liburan? Iya, Pak. Bagus itu. Saya juga dulu, waktu ibumu masih hidup, saya selalu gunakan untuk liburan. Cie, cie, mengenang masa lalu lagi. Ayo, Mikan, kita masuk deh. Datang lagi cemburunya. Ya, tidak apa. Kamu pesan mako makanan dan minuman secara online. Oh, iya, Pak. Nanti Papa yang bayar. Terima kasih, Om. Punna kuintu le'ba' laloa ri wattunta urusi cini'. Nyawa sileo, nyawa sileo, sisomberi muri-muri. Ri Bantimurung, Pasibuntulang, mange battu a'je'ne'-je'ne'. Anjoreng tommi, anjoreng tommi, sita'lei pangainta. Sukku' lantang kupujinu, kuboli'nu lalang pa'mai'. Segala sangka mana, mingka sayangna pasi buntulan. Iya tommi nakisicini. Anjo janjinta, anjo janjinta. Halo? Halo, sayang. Kenapa lagi, Galang? Lagi liburan ka sama teman-temanku di Bantimurung ini. Apa? Di Bantimurung? Kenapa tidak minta izin sama saya? Kenapa? Begini saja, Galang. Kalau memang mau ko hubunganta baik, mending ko bujuk dulu orang tuamu. Kalau memang masih mau ko bertahan sama saya, pertahankan ini hubungan, ya tanya orang tuamu dulu. Bujuk ki bagaimana. Kalau memang anu ji, mau ji orang tuamu, baru ki. Tapi kalau ndak bisa, jangan mi. Jadi begitu, sayang. Lagi berusaha ja ini kodong untuk yakinkan kedua orang tuaku. Secepatnya ini saya mau bujuk kedua orang tuaku. Tapi itu betul ke Makassar toh, karena ada acaranya temanku itu. Ndak bisa ka, ndak bisa ka. Ndak mungkin saya tinggalkan teman-temanku. Saya yang bawa di sini. Ih, terserah kau. Edede, sudah mi deh. Anjo rentong mi, si talei pangainta. Siapa tadi telepon ko? Ih. Ih, kenapa na telepon ko? Kukira berakhir mi hubunganmu sama dia. Dia, saya ndak setuju karena kalau masih sama ko itu Galang. Kau iya, Dora? Ih, saya juga ndak setuju. Murahanmu itu. Ih, iyo. Weh, jadi cewek ko tuh harus ko jadi cantik. Jangan kayak orang murah, nah. Iya. Weh, ndak suka ka. Jadi kita sebagai cewek. Tidak ji, teman-teman, tidak ji. Cuma dia telepon, dia panggil ke teman. Weh, banyakna cowok di Bantimurung. Masa itu ji? Iya. Lupakan mi itu Galang. Wih, malasku. Kau gila. Ada deh. Ada deh. Ayo, pergi mandi deh. Oh, batalan. Ayo, periksa di bandara. Bantimurung ajari sapi. Kan kita sendiri yang bilang tidak mau ki ikut. Ini hari memang ada eventku, tapi kan cuman satu hari. Dan itu pun acaranya tidak sampai malam. Seharusnya ko tunggui ka. Kan tidak ngomong ki, mana saya tahu. Ko memang sudah tidak perhatian lagi sama saya. Dan pasti Rika juga ikut toh. Dan ko berharap juga saya tidak ikut ke sana. Dan ini yang ko mau. Astaga, kenapa ki bilang begitu? Ini anak-anak hanya di sini berlibur. Ah, sudah mi, Didi. Memang ko sudah berubah. Lebih baik kita putus saja. Kenapa ki, Wulan? Apa tadi teleponkan ki dia? Ini, cari gara-gara sama saya. Deh, deh, cuma ko pusing itu lagi. Ka di sini datang jaki liburan. Iya, pada deh, liburan maki di. Cuma ko pusing. Iya, iya, di. Iya, betul itu, bro. Iya. Betul, betul. Kamu ko pusing. Iya, iya. Ini botol itu habis ka cari kupu-kupu, na keseleo jatuh ni. Diurut pi ini, kalau tidak diurut bengkak ki. Pergi dulu panggil Tante Milamu, Nak. Nak, jalan dulu aku, sayang, nah. Mak, ini tadi yang bantu kau, anu, sayang. Oh iya, Nak. Mari, Ibu. Iya. Ya, Tante. Iya. Iya, mari. Hati-hati, Nak. Iya. Mari kita tadi. Hati-hati ko, Nak. Mari kita. Makasih, iya, Nak. Makasih. Dek, sudah dibantu kodong Dora, ih. Makasih, nah. Dadah. Pak. Iya. Ada PR-ku, tapi tidak kutahu kerja. Oh, matematika ini, Nak? Iya. Nanti mi Bapak kerja, Nak. Kakak Sul itu. Oma! Oh, iya, Pak. Ada mi Sul tawwa e. Kenapa memang terlambat sekali? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Nak, masuk, Nak. Waalaikumsalam. Kenapa kau terlambat sekali ini, Sul? Sul, jangan lupa tadi tasnya itu orang yang dibantu tadi. Oh, iya, yang cewek, iya. Iya. Biar besok itu saja. Oh, iya. Ini tadi. Oh. Ketinggalan yang kubantu. Kodong. Waktuna di Bantimurung itu jatuh, ih. Orang di mana memang tolong, Sul? Orang desa sebelah. Oh, kodong. Kayaknya kalau lewat sungai gitu, kodong kompas deh. Jadi teman-temanmu semua ini, Sul? Iya, teman-temanku. Oh, iya, iya, iya. Kasihan. Malamnya baru datang semua. Iya. Oh, jadi sudah semua mi ini makan? Belum pi, Tante. Masuk mako pale semua makan dulu. Ka sudah siap-siap di Tante itu. Iya. Masuk ki, Nak, mari. Jangan mi dulu ada yang duduk. Langsung mi simpan tasta di dalam. Iya, Nak. Yang perempuan di sebelah sini kita, ya. Sul. Yang laki-laki di kamarnya mau ke. Masuk kita, Nak. Iya. Dalam ko, Nak. Om, mana Hairul ini? Nabilang itu mau datang karena natau bilang mau ko datang itu. Ya, begitu mi Heru. Paling Sabtu atau Minggu baru datang. Itu pun kalau biasa ada tugas-tugasnya menggambar, tidak datang. Jadi rencananya berapa hari ko sini, Nak? Tidak tahu, Om. Mungkin 3 sampai 4 hari, Om. Ajak mi temanmu makan, sudah nasiapkan Tante itu. Ih, mantap itu. Iya. Kan ditau memang bilang mau ko datang. Masuk, iya, semua. Masuk dalam dulu. Iya. Iya. Terima kasih banyak, Om. Iya, iya. Iya. Malam, karena malam tuh. Iya, iya, makasih. Sekali. Ribut di, kan orang sana. Oh, iya, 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 iya. Maaf, di. Iya, iya, iya. Wah, oh, iya, iya. Hai, bengkak. Mau kosong putih dah. Waalaikumsalam, Tante. Ada pergi tes. Apa, kenapa dipanggil ka ini? Itu kodong teman Rina, lihat ki dulu. Yang mana orangnya? Ih, Tante, ini temanku besarnya kayak apa, masa nggak diliatin? Deh, gaya. Ini. Deh, bodoh. Bawa ke sini temanmu sini. Mati dulu pun, Nak. Kenapa cilaka sama kami? Cilaka. Masa orang kota ada lagi susah kan di sini? Kenapa? Ada lagi tiga. Mantap kali, Bos. Kau dulu. Apa aja? Rumahna, oh, no, sendiri. Iya, cuma jauh kita muter. Biasa ada rumah dari mana? Sana. Iya. Weh, siapa itu, nah? Nggak tahu, Bos. Ke mana kapalnya, nih? Sini. Ada Rina? Ada, Kak. Tunggu dulu, kupanggilkan. Oh, iya, iya. Naik ki, Kak. Iya, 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 iya. Masuk ki, Kak, sini. Iya, iya, iya. Kau sembarang tongang. Iya. Iya. Biasa, jalan kaki. Jalan kaki. Ih, tak jauh kita. Kompas. Iya, sudah. Iya. Ada kan kita. Ada apa ini? Ada apa ini? Ah, ketinggalan. Itu tasnya siapa? Oh, tasnya Dora. Iya, ih, makasih banyak, Nak. Ih, masih ada tamu. Masuk ki, Nak, di dalam ki dulu. Iya, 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 iya. Di dalam ki. Ayo mi. Iya, iya. Minta maaf, ini berantakan gimana tadi. Ayo. Iya, iya. Masuk dalam, masuk. Selesai kuliah kita. Iya, penasaran. Rina, temani dulu temanmu, Nak. Saya masuk dulu masak. Iya, iya. Iya, iya. Duduk ki, duduk ki, Nak, nah. Iya. Duduk ki. Iya, iya. Minta maaf ya, ini, nah, berantakan. Iya, nggak apa-apa. Ada Dora? Ada di dalam lagi istirahat ki, kata dia sudah diurut, dia teriak-teriak, seandainya dilihat ki, bah, ketawa ki. Kenapa? Mau ki ketemu? Iya, mau ketemu. Ih, cie. Mau ki kupanggilkan ini? Iya. Panggil, panggilkan Tina. Iya. Jangan kau bikin panas-panas kau. Bagi injo. Tunggu mi sebentar. Lewat nah. Tarai nah. Siapa sih lamung tarai, Gapur? Tidak ji, Om. Kau kerja malah mengganggu saja. Tidak ji, Om. Pulang mako. Ayo, Cok. Pulang juga. Iya, Pak Desa. Apa kabar, Dora? Baik-baik. Oh, baik-baik ki. Bagaimana mi rasanya, Kak? Sakit kakiku ini. Oh, masih sakit? Itu dong. Tapi sembuh mi itu kalau ada mi anu, no? Iya. Kalau ada ya langsung nih, sembuh total itu. Sini ko duduk. Siapa tahu kulihat-lihat kakinya, urut-urut ki, supaya sembuh. Iya, di situ aku duduk. Di sini, ya? Sini ma. Sini, sini duduk. Di situ. Situ ko. Di situ, ya. Rin, pergi dulu, ah, di belakang. Iya, itu mapan saya nak bikinkan dia. Iya, bikinkan kita buat, ya. Ayo, kita keluar, deh. Ayo. Ayo. Bagaimana itu? Ayo. Saya juga di sini tuh, datang ka sama teman-teman mau liburan. Oh. Tapi saya asli sini ja, iya. Oh, asli sini ki? Iya, asli sini ja. Cuman kuliah di Makassar ja, toh. Eh, siapa tahu ada anu ta besok, kesempatan ta. Iya, iya, iya. Dari kita bikin toh. Ayo kita pergi rumahnya tanteku. Kebetulan kan besok saya mau bawa ini anu, Dora satu kali lagi urut. Baru mau ki bikin acara pisang goreng. Iya. Jadi mau ki anu, ajak mi teman-teman ta. Oh, besok, di? Iya. Tanya maki dulu Sul, karena dia punya rombongan. Ih, apa na bikin ini? Gimana? Ya, lihat dulu paeng. Ih, Sul sama anu Dora. Weh, kau apa nu bikin berdua di situ? Duduk-duduk ja, Ciko. Saya bilang agama, sayang, dilarang ki duduk berdua. Ka tidak, cerita-cerita ja sama Sul. Masuk mako. Jam berapa nih, sayang? Bentar pi. Aduh, sini mako. Jam berapa nih? Tunggu dulu, di. Leter nu, masuk mako. Eh, dede, sakit kakimu, sayang. Bengkak ki lagi. Bengkak. Mamana Rina, ada mi itu kirimannya bapaknya Rina di ATM. Tapi belum sempat pa pi ambil ki, karena rusak motorku. Oh, iya, Daeng. Rina mo paeng antar ki sebentar. Rina, antar dulu tantemu sebentar ke kota. Ingat ki juga, di, sebentar malam itu kita acara barobbo di rumah. Itu anak-anak, ingat ki, sebentar malam mau acara barobbo tantemu, datang ki semua. Kenapa ini? Belajar ka tadi jalan, kodong, lah jatuh di lubang ma. Ih, diurut pi, nah. Iya, diurut mi. Sudah, kompak nu berdua. Keseleo kakimu, astaga, sama-sama keseleo. Banyak jodoh ko Dora sama Kak Sul. Widih, jodoh ko le. Halah, Zul, jabe. Belum pi kupijit, Nak. Jabena tong ini buraknea. Harus itu diurut, Kak Zul, biar cepat ki sembuh. Selesai mi, Nak. Iya. Mama, Rina, iya, bisa mi bawa pulang ini, selesai mi. Oh iya, Deng, tanya dulu paeng Rina. Iya. Rina, bisa mi dibawa pulang ini, temanmu bawa pulang dulu, Nak. Astaga. Mak, ponakanmu, Mak. Kenapa ini? Kenapa ini? Anu, tadi, Tante, jatuh di sawah. Oh, deh, duduk. Iya. Duduk dulu sini, Nak, eh. Kenapa mi kakinya, Nak? Deh, harus diurut ini, kalau tidak, bengkak ini nanti nih. Iya, Om, iya, sudah mi diurut tadi sama tantenya Rina. Iya, tadi diurut sama tante. Iya. Siapa tantemu, Nak? Bunda Mila dipanggilkan biasa di sini di kampung, Om. Oh, deh, Mila. Paku itu. Natau ja itu, Nak. Oh, iye. Iya. Tapi masih mau itu di satu kali lagi, Om, diurut. Iya, satu kali lagi. Ya, memang harus dua kali. Iya. Kalau tidak, tidak turun bengkaknya itu. Iya. Tabe, Om, Tante, pamit ka pale dulu. Karena, anu, mau ka temani dulu Bunda Mila ke kota. Dengar ji tadi toh. Iya, iya, iya. Mau ka temani dulu, Om, di. Oh, iya. Antar ki tawwa, Didi. Iya, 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 mau ji kuantar ini. Iya. Ih, jangan mi deh. Biar mi. Nanti ada apa-apata di jalan, ndak bisa ka maafkan diriku. Wah, Tante, ada yang khawatir nih. Ayo. Makasih. Iya, iya. Mari, permisi ka pale dulu kita. Mari ki pale, Om. Sampaikan terima kasihku, Nak. Iya, iya, iya. Teman-teman, ingat ki nah, jangan lupa bawa Zul sebentar, karena bilang Bunda Mila toh, bawa satu kali lagi urut ini kakinya kodong. Iya. Ada juga acara anu sebentar, barobbo toh. Siap. Permisi pale dulu, Om, di, Tante. Iya, Om, Tante. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dikit ku nah. Iya. Hati-hati ki nah. Iya, iya. Kenapa ndak naik mobil ko, Nak? Anu ji, Om, dekat ji. Di, lewat jembatan ja. Oh, iya, iya, iya. Iya. Mari ki, Om. Iya. Hati-hati ki, jalan orang. Ingat ki, Nak, nah. Dua kali pi memang itu diurut. Sudah mi, Om. Rian, bantu Om dulu bawa ki masuk, eh. Ndi, pacaran itu kah anu sama itu yang gagahya? Siapa sih namanya? Oh, Didi, Tante. Iya. Ndak tau mi itu, Deng, ka bukan itu natemani dulu. Karena setauku Galang namanya cowoknya. Bagaimana kah hubungannya itu sama itu Didi? Tidak pacaran i kapang, Tante. Karena baru pi juga ketemu kemarin di Bantimurung. Tapi, Ndi, kulihat baku suka-suka ki itu anak sama itu teman tadi. Itu mesra tadi pi sama-sama. Ndak tau mi itu, Deng. Bagaimana kah itu hubungannya Rina sama anu, Galang? Bingung ka juga, Bunda. Nah, dibilang pacaran, jarang ketemu. Nah, tidak pacaran bede. Nah, sering ketemu, telepon-teleponan. Iya. Bunting memang kalau ada lamar ki. Iye, kalau jodohnya mau diapa, biar mi dipabunting mami. Iya, supaya acara juga di sini sama keluarga besar ta, eh. Kasih kawin mi Rina. Iya, datang ki lagi di sini. Kalau cocok ji, mau diapa, biar mi. Iya, pabunting memang, eh. Ayo duduk. Sini. Iya. Tapi jangan ko lama nah. Iya, iya, tidak ji. Duduk maki dulu. Hah? Duduk maki dulu. Indahnya desamu ini, Rina. Iya, ini tembusannya ini anu, Bantimurung. Oh, Bantimurung. Air terjunnya Bantimurung, tembusnya ini. Sekarang saya sudah paham kenapa kau mencintai desamu ini. Iya, Tuhan memang Maha Hebat. Dia ciptakan ini desaku yang indah, tenang, sejuk. Makanya saya betah di sini. Karena indah sekali, di, pemandangannya di sini, di desamu. Tapi saya berharap toh, suatu saat nanti saya punya pacar di desa ini. Hah? Maksudnya? Iya. Jadi ki ini ke Bantimurung besok? Iya, jadi ki. Mau jadi ikut toh? Tergantung. Besok pi dilihat ki. Iya, iya. Rina. Iya. Siapa itu, Rina? Anu, preman di sini. Oh, kira pacarta? Saya itu. Siapa tahu toh. Ayo, Bang, deh. Saya kira sebentar lagi di sini. Hah? Saya kira sebentar lagi di sini. Oh iya. Kalau preman di sini tidak datang ki, biasa diantar. Iya, Bang. Baru ji begitu mabok. Bos, bos. Weh, bos, ada kabar buruk ini, bos. Jangan ganggu orang mabok. Kabar buruk apa sih, Dek? Ada kabar buruk ini, bos. Kulihat ki tadi Rina landing di jembatanga. Mabok mi. Dah, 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 dah. Jimmy, bos. Bos, bos. Bos. Bos, bos. Ini, bos. Ini, ini. Deh. Baru main pulang ni deh. Iya, kasih satu ni. Kasih dulu, kasih dulu, kasih dulu, kasih dulu, kasih dulu. Rina, siapa tadi itu? Teman-teman kecilku, tapi preman semua di sini, di kampung itu. Oh, saya kira itu yang pacarta itu. Nggak ada lah. Oh. Insya Allah ini baik-baik mi. Sudah 3 hari mi kuurut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Baik-baik mi, 3 hari mi kuurut ini ya. Terima kasih ini, Deng Mila. Kalau bukan kita ini urut ki, bengkak semua mi kakinya anak dua ini. Iya. Ini mi Sul, anaknya kakakku yang paling tua. Itu dulu yang tinggal di dekat kantor desa. Najual mi, pindah ke kota. Oh iye, kuingat mi. Ini kayaknya dulu yang biasa kuburu-buru waktuna mandi-mandi di sungai waktuna kecil ini toh. Iye, kuingat mi. Ini waktuna kecil naburu ka. Waktu mandi-mandi di sungai. Bagaimana tidak kuburu ki, Nak? Dari pagi ki sampai sore itu mandi. Telanjang ki. Baru deh besarna anumu. Wah! Jangan kau lu Victor. Nah, maksudnya tante itu besar sekali kepalanya, nah, sewaktu masih kecil. Oh. Digelar ki Lompo Ulu. Iya. Lompo Ulu dulu juga kecil, kodong. Kira besar ki anuna. Ih, gak tahu kau, Dora. Bagaimana mi rencanata besok ini ke Bantimurung? Jadi jaki? Iya, Om, jadi ji. Malah rencana ini, Om, mau jaki ke Bantimurung, rame-rame ki sama teman-temannya Rina. Oh, bagus mi itu kalau begitu. Karena tadi juga menelpon ki Heru. Katanya mau datang juga. Mau datang Heru? Iya, karena tahu kubilang ada ko. Jadi bisa sekalian sama-sama ko Heru itu. Iya. Besok, nah. Bagaimana dengan kita, Nak Dora? Bisa maki jalan? Iya, Tante. Baik-baik mi kakiku. Begini pale, Rina. Bawa mi juga adekmu besok ikut ke Bantimurung. Iya. Ajak mi adekmu, Rina. Biar ikut deh. Mau tong ki juga itu kodong, anu, liburan. Bosan ki di rumah terus. Nah, ikut maki juga deh, Mama Rina. Jangan kita ikut deh. Di sini mi saja kita bicara karena mengganggu juga acaranya anak-anak muda. Iyo di. Jangan maki ikut. Di sini mi kita. Ih, ikut maki. Ih, supaya rame. Jangan mi, Nak. Ih, kenapa ndak mau ki ikut? Kalau begitu, saya pamit mi paeng ini, Deng Mila di. Siapa tahu ada mi Heru datang kodong na tidak ada orang di rumah ini, ada semua ki di sini. Oh, iya. Rasa susah di rasa hati, yang tak mampu di. Haruskah aku lari-lari ke perasaan ini? Pernah ku mencoba untuk sembunyi, namun sayangmu tetap mengikuti. Nanti sampai di rumah saya telepon Pak Desa. Kurang ajarang tong itu anak muda itu. Iya, Om. Tena naseng jama-jaman, nah. Oh, Sul. Ada betul mi sepupumu e. Oh, ada mi. Iya, ada mi mobilnya. Iya. Bilang mi itu kodong di mana semua ini orang ini, nah. Kosong di rumah. Lama maki, Nak? Iya, Mak. Dari mana ki, Pak? Kita bilang rame rumah, baru sampai ka di sini tidak ada orang. Datang ki antar ki sepupumu pi mangnguru. Habis jatuh kodong. Iya, Heru. Tambah gammara ko. Ih, nassami tambah gagah ya, kau iya tambah gendut ko. Kenal itu? Didi. Oh, iya. Ini sepupuku. Deh, gammarana. Ini yang bilang sepupumu. Iya. Halo semua. Kak, mana saya oleh-olehku? Ada ji oleh-olehmu, ada ji di mobil. Ayo mi pale masuk ki semua di dalam baru cerita-cerita. Iya, masuk mako dulu, Pak, ini. Iya, Pak. Masuk mako istirahat, ka ada mau kutelepon ini Pak Desa. Iya. Kurang ajar itu tadi, itu preman itu. Punna kuntu lepa laloa ri wattunta urus sicini, nyawa sileo, nyawa sileo, sisomberi muri-muri. Ri Bantimurung pasibuntulang mange battu ajje'ne-je'ne, anjoreng tommi, anjoreng tommi, sitallei pangainta. Sukku lantang ku pujinu, ku bolinu lalang pa'mai. Erang nyawanu, erang nyawanu, masagala sangkammanna. Mingka sayangna pasibuntulang, iya tommi nakisicini. Anjo janjinta, anjo janjinta, Bantimurung ajari sabbi. Bantimurung ajari sabbi. Hidup itu seperti air di Bantimurung ini, yang mengalir ke laut, terus mengalir, walau jalan panjang harus dilalui. Kusuka ki, Rin. Didi, biarkan hubungan kita mengalir seperti air di Bantimurung ini. Anak-anak, sudah makan kalian? Belum, Bunda. Dari tadi ma ini lapar, belum pa makan. Weh, kapan hari kau tidak merasa lapar? Na semua itu cemilan di Bantimurung nu beli semua ini. Ih, daripada kelaparan ka, masuk angin ka. Oh, pale. Perutku. Sudah mi, sudah mi, jangan bertengkar. Iyo, selalu ini kau berdua berkelahi. Ke dapur mi kalian, tinggal makan itu, saya sudah masak. Karena mau ka kembali ke rumah Tante Mila dulu. Mau ki apa? Ada sepupunya bapakmu datang, Nak. Tadi dari sana ma, tapi pulang dulu masakkan ko semua. Ini mau ka kembali lagi. Ma, mau ka ikut, Ma. Sini, Nak, kalau tidak capek ki. Ndak ji. Rina, fotonya kah itu bapakmu? Iya, fotonya bapakku. Kenapa pale ndak pernah kulihat selama di sini ka? Bapakku itu pergi dari 6 tahun yang lalu. Ke mana ki bapakmu? Entahlah. Tiba-tiba dia menghilang. Intinya, terakhir itu saya ketemu sama dia itu pas ulang tahun 17 tahunku. Tapi besoknya itu ndak ada dia di sini. Dia tiba-tiba menghilang sampai sekarang ndak balik-balik. Jangan ko sedih, Beb. Maaf ka nah, kukasih ingat ko. Ndak, ndak apa-apa ji, Dora. Anu ji, cuma yang saya pikir itu mamaku seorang diri, dia rawat ka, dia besarkan ka sama adik-adikku. Bahkan dia jadi tulang punggung keluarga. Untungnya itu ada ji Bunda Mila yang bantu ka selalu. Ada yang nolong aku. Maaf ka nah, Rina, kukasih ingat ko, Beb. Weh, Dora, mu apai lagi ki Rina? Tidak kuapa-apai, Ciko. Ih, na ingat ki bapaknya. Kau toh jahat sekali ko. Halo. Siapa? Oh. Jangan ki dulu ganggu ka. Sabar ki, sabar ki. Sabar. Ih, ada apa? Angkat mi. Angkat mi. Weh, jangko dulu telepon-telepon ki Rina. Lagi tidak mood ki. Kau toh, ih, mengganggumu. Ih, puas ko. Sabar ko nah, Beb. Bapak punya Dora. Astaga. Aduh, udah. Ih, gara-garamu. Ini baru jadi. Oh, kita kerja di kantornya Bapak? Iya, saya kerja di kantornya bapak ta. Sering jaki kulihat antar ki Bapak ke kantor. Masa kita ndak kenal ka? Oh. Tapi na bilang Sul, kuliah ki di Makassar? Iya, kuliah sambil kerja ya. Kebetulan ada temannya Bapak panggil ka masuk, jadi masuk ka pas di kantornya bapak ta. Oh, jadi kerja ko di tempatnya bapaknya Didi? Iya, Pak, di sana kerja di kantornya. Oh iya, kuingat mi. Jadi kebetulan memang dulu itu Pak Ali, temannya Bapak, minta orang untuk yang ahli menggambar. Iya. Nah, kebetulan keahliannya Heru. Oh. Ya, lumayanlah biar sekalian kerja, Iya. kuliah juga. Biar tambah-tambah uang kuliahnya, kasihan. Iya, Om. Tapi sebagai orang tua, saya itu mauku semua ilmu yang kau dapat di bangku kuliah, Iya, Om. bisa tongko amalkan ki di kampung, Nak. Iya. Jadi seperti itu kampung Bontolabbu itu. Itu, iya, anaknya, cucunya Daeng Kalu. Iya. Dia kan kuliah di perikanan. Iya. Nah, setelah kuliah, dia buat pembibitan ikan. Oh. Masa, Pak? Jadi na anu ki sekarang pembibitannya? Nah, terbesar ki? Iya, jadi tempat wisata juga. Dia bikin agrowisata, tempat mancing ikan. Nah, dengan demikian itu masyarakat-masyarakat sekitar kampung, nah, meningkat perekonomiannya. Ada yang bisa bikinkan orang kopi, iya, bakar-bakar ikan. Senang sekali. Itu dengan sendirinya bisa menumbuhkan perekonomian warga di sini. Iya, mantap sekali tuh. Iya. Hah? Kenapa begitu sekali keponakan? Astagfirullah. Sul, Sul. Tinggalkan mi itu, mari maki semua masuk makan. Iya, tawwa. Dingin mi masakanna tantenu itu. Iya, ayo pale. Ayo, makan. Ayo, Sul. Rika, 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 Rika. Tangan Sul sama Dora. Astaga. Weh, weh, jatuh, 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 jatuh. Weh, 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 weh. Itu, weh. Sul jatuh. Kayaknya jatuh cinta itu lagi tu anak. Tadi subuh, bangun ka salat subuh, kulihat ki guling-guling di lantai, kukira penampakan. Ternyata dia pale lagi menelpon. Jadi ki balik besok ke Makassar kah sama teman-teman ta? Iya, jadi ka besok pulang. Kalau begitu pale toh, sebelum ki balik, mau ka ajak ki pergi jalan-jalan dulu. Di mana kah? Ada dekat rumahnya omku. Oh, ayo mi pale, mumpung masih siang toh. Iyo, ayo mi. Ayo mi. Ih, mana Dora ini sama Sul? Iyo. Mana Sul dari kah? Na kukira tadi sama ja ki lihat ki di sepeda di sawah-sawah. Naik sepeda ki. Oh, iyo di. Iyo. Ketemu sirkus na. Itu mi heran ka, kenapa na ada di sini, di desa ki, na ada sini? Itu deh, ada mi. Dari mana ko tuh kau? Dari mana ko semua itu? Betul, betul. Ih. Weh. Weh, Dora. Dora. Weh, Dora. Weh. Weh. Weh, bangun ko, eh. Astaga. Dora. Sul, Dora. Weh. Mau ko ikut tidak? Astaga. Tinggalkan mi deh. Jangan mi deh. Weh, bangun ko, weh. Bangun ko. Weh. Jam begini bawa ini dua orang. Deh, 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 battala' nah. Na kurangi di anu ta bebanna itu bawa mobil kah. Deh, lumayan sayang, 1 ton. Sembarangna ini tawwa. Kenyataannya, Bunda. Biar mi, jangan mi bawa ki itu temanmu. Ma, titip ka temanku nah. Iya, Nak, iya. Tapi jagai ki, Ma, jangan sampai ada terjadi apa-apa. Iya, iya. Iyo, tinggalkan mi deh. Ayo mi deh. Iyo, hati-hati ko semua pale. Iya. Assalamualaikum, Bunda. Waalaikumsalam, ya. Hati-hati ko semua, anak-anak. Iya. Wih, bagusnya di. Iya, bagus sekali itu sana deh, kerennya. Eh, Tante? Iya. Mau ke mana ki? Mau ka ke sana dulu, ada acara di situ. Ih, ada ji Om di rumah? Bah, ada ji tuh, ke rumah maki. Iya pale, ke rumah pale. Iya. Tante nah, hati-hati ki. Iya, mari ki. Bagus. Cantik ki ta. Keren, keren ki memang ini. Iya. Iya, batunya sana tuh besar-besar. Weh, sayangnya di, anu, Ciko ndak turun nih. Iya. Sama Dora juga, sama Sul juga tidur. Weh, muntah-muntah Ciko tadi kulihat. Iyo. Mabuk ki deh, mabuk sekali. Cantik kita. Kusuka ki, Rina. Hah? Kusuka ki. Saya sebenarnya suka ki juga, Didi. Tapi, ya, yang pernah saya bilang toh, Iya. biarkan hubungan kita ini mengalir seperti air terjun di Bantimurung. Woi! Apa kau bikin situ? Woi, tidak, tidak ji. Cerita-cerita ja ki. Tidak ada, tidak ada bikin. Jangan kau bikin apa-apa nah. Iyo. Tidak ji. Astaga, tidak ji. Cerita-cerita aja. Duduk berduaan itu toh, temannya setan. Berarti kau itu berdua yang setannya. Ih, setannya itu. Ih, kau memang. Kau setannya. Mau nggak disuruh orang pergi foto? Eh, pergi lagi di sini. Weh, ayo mi deh. Ayo, ayo, ayo. Kasihan ki kodong Ciko di sana. Iya, iya, ayo, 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 ayo. Orang mabuk itu. Si botol lending. Aduh. Iya, Kak, dari tadi toh ada tetangga bertanya, dia bilang, "Kenapa itu mama pelihara sapi?" Itu kan sapi, tapi musim padi. Kira-kira kita masih ingat ja itu kalau ke Makassar ki kah? Pasti mi. Tunggu ma saja di kos ta nah. Cie. Serius ki? Serius ka. Saya kira ada cewek ta? Eh, tidak mi. Serius ki? Iya. Kapan ki ke Makassar kah? Iyo, kapan kita pulang ini? Ah, paling ya sekitaran 2 hari atau 3 hari lah. Sama Pak Heru. Mau pulang juga ke Makassar itu. Ih, kira-kira muat ji kah? Bisa juga. Kira-kira 1 atau 2 hari dia pulang. Bisa ji juga. Iya, bisa. Iya, nanti paling kutanyai deh. Kapan kita pulang, Nak? Saya mungkin masih tinggal-tinggal ka 2 hari, Pak, di rumah. Ka baru ka juga balik. Iya, lama-lama mako di sini, ka rindu-rindu tongi itu mamamu dong. Iya, dia bilang rindu-rindu, baru jarang na pulang. Itu makanya tinggal-tinggal ka dulu di rumah, Mak, supaya bisa ki kulihat sama Bapak lama-lama, toh. Oh, iya, Nak. Kalau sepupumu Sul gimana? Kalau Sul ndak tahu itu, Pak, karena na bilang mau pulang besok. Jadi betul ki pulang besok, Nak? Tahu mi juga, Om. Jadi kita besok pulang. Ih, jadi, ka kuliah ki hari Senin. Sudah maki pamit sama orang tuanya Rina, Nak? Sudah mi kemarin, Tante. Tantenya Rina, sudah mako juga pamit, Nak? Belum, Om. Pigi tong ko tahu pamit sih sama Dg. Mila. Suruh siapa, Didit dengan Sul ka pigi pamit di sana. Biar bagaimana itu dia banyak bantu ko di sini. Heru. Ya, Mak. Di mana ka ini Didit sama Sul, Nak? Tadi ada ji di samping kuliat, Mak. Karena ada juga Rina kuliat. Pi ko mi kasih tahu ki bilang, pi ko terima kasih sama Dg. Mila. Ih, biar mi Heru, siapa, kasih tahu ki. Jadi, ya, na bilang Pak Haji Bahar, pergi ki pamitan juga sama Tante Mila. Oh, iya. Oh. Coba balik ke sana. Saya mau sama Didit sebentar. Ayo, boleh. Tunggu sini, nah. Iya, iya, iya. Bahagiamu bahagiaku. Ini minta malam, Maco. Mbah. Apa? Mau ke mana? Kenapa ko? Jadi ini pacar barunu, Rina? Kenapa kah? Apa masalahmu? Pantas, anak kota, wangi lagi. Coba kucium. Iyalah. Weh, kenapa ko kah? Emang kau bau minuman ko? Apa? Gafur. Gafur? Iya. Pegang, pegang, balik ke sana. Kurang ajar. Dia tidak tahu saya. Di mana? Di mana? Sana, mai. Situ. Ayo. Ayo, ayo. Kau kira bilang kau udah ommu di sini kepala desa, saya takut? Tidak ji. Yang kau berani sama wanita, nah. Weh, kenapa kau kasar sekali? Iya kah ini? Kenapa kau, Nak? Nah, tadi sama temanku, Tante. Baru nadorong temanku, kasar sekali. Begini, Nak. Pulang mako di rumah. Tunggu di rumah. Nanti Tante urus itu preman. Iya, iya. Pulang mako sana. Pasti panggaukanna ini si Gafur. Pak Desa, saya tahu itu kalau Gafur itu kemanakanta. Tapi punna kurang ajar ki, kenapa na hadapi? Orang apa, Mila? Kuisseng ji kana panggaukan isseng ponakanku. Motere' mi, boli ri balla'ta. Nakke panganui inne. Kuisseng ji kana larro ki. Mau ke mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iye, kenapa ki, Pak Desa? Ini, Dg. Mila. Iye, ada ki. Tunggu kupanggilkan ki. Oh, iye, makasih. Tante Mila. Iya, Nak. Ada Pak Desa di bawah. Oh iya, suruh naik, Nak. Oh iya, iya. Sini maki, Pak. Oh, iya, Nak, iya. Minta maaf ini, Dg. Mila. Ini kuerang mae anrinni ini. Sudah mi tadi kusidang di kantor desa sama Pak Dusun. Pantama mi tongi. Parekangi apa, catatan apa, kalau berbuat begitu lagi. Minta maaf, Dg. Mila. Iya. Minta maaf, apa yang tak perlu. Iya, iya. Iya, Pak Desa. Tidak ji. Turun mi juga marahku. Tapi kau, Gafur, jangan lalo ko lagi ganggu keluargaku, nah. Apalagi tamuku. Iya, Tante Mila. Tidak ada ji maksudku untuk ganggu keponakanta. Minta maaf sekali ka yang sebesar-besarnya. Iya, jadi kalau ada lagi apa-apa ini, biar Pak Dusun laporkan ya apa di polisi. Sebenarnya itu, Pak Desa, tidak enak ka sama kita karena kemanakanta jadinya. Nah, gimana jadi kita? Jan maki segan-segan, pokokna kita lain peseraka ini, kalau nakal ki lagi lapor mi saja. Iya, Pak Desa. Jadi bisa jagai juga, jangan lagi. Iya. Dg. Mila, Rina, Dek, Iya, Pak. Maafkan mami, Dek, keponakanku ini. Iya, ndak apa-apa ji, Pak Desa. Sudah mi juga kumaafkan. Lagian juga besok mau pulang di Makassar. Oh, iya. Iya. Jadi besok pulang maki ke Makassar, Nak? Iya, Bunda. Pulang mi, Tante. Tadi itu sebenarnya rencananya mau temani ini Didit ke kita, mau izin, karena dia mau balik ke Makassar sama teman-temannya. Kita dapat masalah. Iya. Ini kau juga, kau jangko terus ganggu orang. Banyak sekali anu, kayak ndak ada kerjaanmu. Iya, minta maaf sekali ka, Rina. Ndak kuulangi lagi kodong. Bro, minta maaf ka, Bro. Dek, iya. Minta maaf ini kodong. Ndak apa-apa ji, Pak Desa. Ka saya mami na anu ini, ndak ada mi juga bapakna. Oh, jadi mau maki pulang ini, Dek? Iya, Pak. Oh, jadi kalau sampai ki nanti di Makassar, kalau ada disuka di desa saya ini, ndak apa-apa dicerita sama orang. Iya, Pak. Tapi kalau minta tolong juga, kalau ada ndak disuka, jangan ki bilang-bilang. Iya, Pak. Ih, di mana biasa kuliat Rina? Weh, jelasnya pernah liat, ka satu kampung jako. Dekat ji dari sini. Iya. Iya kah? Iya. Tapi di mana, di'? Di mana? Ndak kutahu ki juga di mana. Jarang kulihat memang, tapi kayak kuingat ki mukana. Di mana, di'? Weh, sudah mi. Rina, datang ki besok di sini, nah. Saya kira mau balik. Sore pi, jadi pagi datang maki di sini. Oh, iya, besok pi. Didi, Didi, lihat saya, kue. Om Ciko sedih tawwa karena mau pulang Tante Dora. Astaga, kasosokan ngapa itu Dora sama Sul? Sembarangnya ini Ciko. Ndak kasosokan, Ciko. Apa ji? Kerasukan ki. Sama ji, anu. Kerasukan cinta i. Bukan. Apa ji? Kerasukan cinta. Eh, Sul, kasih tahu mi mamamu. Suruh mi kumpul uang panai, nanti Om Bahar yang lamarkan ko Dora. Iyo, kasih tahu mi cepat tante, jangan ko silariang, nah. Tidak ji sepupu. Iyo, jangan sampai gara-gara uang panai na kabur ko berdua. Jangan ki pulang, Kak Sul. Weh, Dora, ka ketemu juga kapang lagi di Makassar. Iyo, kita tidak akan pernah lagi ketemu sama Sul. Jangan ki pulang, Kak Sul. Weh, sudah mi, Dora. Ikhlaskan kepergiannya Sul. Ih, kosong tuh. Iyo tuh, mana? Bukan sebenarnya orang meninggal. Sudah, sudah, sudah. Mak, kapan Kak Didi pulang? Ndak tau mi itu, Nak. Kenapa kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak. Kamu sudah datang? Iya, Pak. Mak. Iya, Nak. Ada Kansa. Ada oleh-oleh? Ada, Dek, di koper. Lamamu pulang, Didi? Anu, Mak, kulupa pulang. Bagus ki pemandangan di sana. Indah. Baru orang-orang di sana ramah juga. Jangan-jangan ini ada ceweknya di sana na suka. Kalau itu, Mak, off the record, Mak. Kalau si Didi ini sudah tidak boleh jatuh cinta lagi. Karena pesan almarhumah mamanya, kalau dia harus kawin dengan keluarga mamanya yang ada di Maros. Ih, kenapa baru bilang begitu, Pak? Ya, karena pasti kamu tidak mungkin menolak kemauan daripada almarhumah mamamu. Jadi kapan kamu akan lamarkan si Didi? Mungkin secepatnya. Karena kita bersiap-siap untuk umroh sekeluarga. Jadi, Didi siap. Mungkin setelah kita pulang umroh, kita lamarkan Didi. Oh ya, Di. Iya, Pak. Kau antar saya ke cabang properti kita, karena kita akan mengadakan meeting di sana. Saya bersama keluarga akan merencanakan umroh minggu depan. Ya. Oleh sebab itu, meeting ini saya adakan. Besok saya akan ke Jakarta. Karena umroh saya ini melewati Jakarta. Oleh sebab itu, saya sengaja kumpulkan kalian. Kalau urusan retail perusahaan kita, saya kasih tanggung jawab kepada Ali. Untuk perusahaan-perusahaan kosmetik kita dan butik kita, Anti, ya, yang bertanggung jawab. Ya, Pak. Pak, Pak, urusan rumah iya? Nah, kalau urusan rumah, itu kan urusan perempuan. Bisa mau Pak urus. Oh, bisa. Karena itu pembantu di rumah malas sekali, Pak. Ih, Kakak, jangan maki bahas ki di rapat urusan rumah. Weh, ka tidak hilang ji itu rumah, tidak pergi, tidak ada ji kakinya. Itu pembantu malas sekali. Ganti. Ya. Tapi tanggung jawab keseluruhan perusahaan kita ada pada Ali. Kalau ada hal-hal atau masalah yang terjadi dalam perusahaan kita, kalian kontak Ali. Ya? Pak, sekalian bahas mi itu rencana ta nikahkan Didi. Ya, saya kira kembali kita dari umroh, kita akan menikahkan Didi. Untuk itu, saya tunjuk kamu untuk urusan resepsi pernikahan. Ih, kenapa na saya, Pak? Itu tidak mau lagi karena bukan anak kandungnya. Iya ji paleng, tapi sama ka Nisa, Pak, nah. Ya, bisa, cocok. Nisa, bantu ka, nah? Iya, Kak, gampang mi itu. Kau juga, Anti. Iya, bantu ka juga. Iya, Bu, iya, Bu. Bu, ka pasti semua itu repot kalau acara pernikahan begitu. Baku bantu-bantu ji orang. Cuma memang harus ada yang koordinir deh. Nah, ini mi cocok kalau Ibu kan. Kau juga, Nita, nah. Ya, list semua nama-namanya karyawan-karyawannya perusahaannya Bapak. Oh, iya, Bu. Termasuk juga dengan perusahaan itu, Raja. Termasuk juga relasi-relasinya Bapak, nah. Iya. Catat semua. Anti, bantu ko Nita tawwa, nah. Siap, Bu. Kalian itu, di samping karyawan, adalah kerabat terdekat saya. Kamu, Adi, kamu, Nisa, bantu kakakmu untuk urusan pernikahan ini. Mungkin ada pertanyaan dari saudara-saudara? Silahkan kalau ada pertanyaan. Siap, saya, Tuan Bos Besar. Kalau kau mau bertanya, berdiri ko, Nojeng. Saya sudah berdiri nih, Tuan Bos Besar. Oh, sudah berdiri itu? Iya. Apa kau mau tanya? Jadi begini, Tuan Bos Besar. Itu Rio Lacoste, kalau di rumah memang saya ngawasi, Tuan Bos Besar. Tapi kalau ke kampus mi, ai, tidak bisa mi itu kuawasi ya, Tuan Bos Besar. Tuan Bos Besar menugaskan saya untuk meladeni segala kebutuhan anak tunggalnya. Nah, jadi saya harus di sampingnya Tuan Bos Muda ini. Ka salah peleng ko ini. Ini peleng Romansa Bantimurung. Yang tadi itu Toraja in Love. Aduh. Saya suka ki. Cuma saya tahu kalau ada janji di hati ta. Deng, kukira kita tonji yang salah di film Baco Becce, ternyata ada tonji teman ta yang salah. Assalamualaikum. Saya tidak peduli nomor antrian. Saya Gafar. Saya datang ke sini mau cari saya punya keponakan. Saya Gafar. Saya Gafar. Dia siapa? Dia Samsia. Bukan dia yang ada di filmnya Silariang? Nah, itu dia. Oh, kita pemainnya Silariang. Bagus sekali itu. Iya, benar, aku juga nonton filmnya. Sedih banget. Salah film ko. Salah film ko, pulang ko. Orang Kongor memang ini. Dan lihat-lihat dulu apa filmnya ini, nah, datang ya. Aduh. Kalau Gafar dia di mana itu Mariolo? Kalau itu Gafar, adiknya dari Mariolo. Film Silariang ko lihat. Assalamualaikum. Apa ini, Puang? Na bikin malu maki orang. Na pakasiri maki orang. Ini yang kita mau, Puang. Iye, Preman Jatuh Cinta ko lihat. Iye. Ko cari Gafar di film Silariang dan Preman Jatuh Cinta. Oh, iya, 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 iya. Gafar. Iya. Ini sudah tidak bisa dibiarkan. Ini siri, anakku, kemanakanmu, dibawa lari orang. Ko cari dia. Siri ini harus dibayar dengan darah. Tidak bisa mi tidak. Kita harus acara. Ah, jangan-jangan itu karena janda kembang, ah? Iya. Masih apa, Pak? Apa ko bilang, kau? Ah, tidak, bela. Oh. Kau jangan sembarang bicara, kau, ah, kurang ajar. Kau pikir kau bisa beli saya dengan uangmu, kau suruh-suruh. Kalau di situ, saya jadi kakaknya Gafar. Sadarlah, Gafar. Kamu tahu kan? Dulu kenapa saya meninggalkan kamu? Karena saya nggak bisa buat kamu sadar dan meninggalkan profesi kamu sebagai preman. Jadi tolong. Kita harus waspadai kemunculan Gafar. Jangan sampai dia ambil alih lagi terminal kita ini. Ini piring makan kita, teman-teman. Kita harus menjaganya. Bagaimana? Pokoknya, saya tidak mau dengar lagi kau berurusan dengan preman, dengan polisi, dengan teman-teman premanmu ini. Kajian tommi ki juga terlalu sekali, Gafar deh. Biar tommi dia cari uang sama istri baru, di. Minta tolong ka, Kak, bantu ka. Kenapa? Saya tahu ini bukan main-main ini. Saya sekarang ini yakin, saya masih mencintai. Saya pasti akan kembali untuk kamu. Karena saya tahu kamu masih mencintai saya, ya kan? Apa masalahmu, Dewi? Panjang ceritanya, Deng, kalau mau dicerita. Tapi intinya mau ka minta cerai sama suamiku. Gafar, saya tahu kau akan kembali. Sayalah wanita yang paling cocok untuk kamu. Saya yang bisa mengerti kamu. Kau dilahirkan di sini untuk menjadi preman. Deng Gafar, ada tadi anggotana Deng Nojeng, na tantang ki itu kalau ku lihat ki anunya deh. Kalau begitu, kita terima tantangannya mereka. Ada apa ini? Itu, Pak. Perkelahian antara dua geng. Gafar, berjanjilah. Jangan seperti ini lagi. Berhenti untuk berantem. Sarifah, saya terlahir menjadi preman. Ini memang dunia saya. Oh, iya. Kalau di film ini, saya jadi tuan bos besar. Siap salah, tuan bos besar. Sudah tahu salah film, beda lagi maksudnya. Itu mi lain-lain kulihat mukana semua ini. Apa tahu saya na bikin di sini kamar? Ayo pi menyerang, cepat ya, Paccarita ini mau ya. Ini bukan Paccarita, Nojeng. Apa ini? Saya sebagai tuan tanah di sini. Tuan tanah? Paccarita lupakan dulu. Saya sebagai tuan tanah di sini. Siap salah, tuan bos besar. Bentar. Saya lupa memperkenalkan. Ini Ibu Wanda, pimpinan perusahaan kita yang ada di Manado. Tapi, dalam rangka apa Ibu Wanda datang kemari? Ini, Paman, saya mau kasih kembali badik. Makanya saya ke sini. Ini, kawan ni lupa, ini badik. Wah. Serahkan barang ini kepada dia. Bu, bukannya ini badik di filmnya Izinkan Aku Menikah Lagi? Tak kalah nih. Bukan Izinkan Aku Menikah Lagi. Waktu itu, saya jadi penjaga sungai. Saya jadi penjaga sungai. Rambutku gondrong, sekarang agak botak. Gara-gara Nojeng mi ini blank tadi, jadi ikut tomma blank. Edede, de, de. Saya mohon maaf, Pak, kalau begitu, di. Kabingung-bingung mako itu kau. Terlalu banyak filmmu, bela. Ikut-ikut ja kodong. Tuan bos besar dari Mariolo. Banyak dulu nama ta, bela. Edede, de, de. Kita semua di sini Romansa Bantimurung. Tapi sebelumnya, nonton-nonton tong ki itu Nojeng Comol, bela. Subscribe, like, share, and comment. Cie. Oke? Oke. Ya. Waalaikumsalam. Kamu, Didi, dari mana, sayang? Kamu terlambat datang, padahal besok kita sudah mau berangkat ke Jakarta sekeluarga. Aduh, Pak, dari ka di kampus urus ki kuliahku. Ko tunggu mi, Pak, di luar. Karena sudah selesai mi juga rapat. Oh iya, Pak. Nojeng, Nojeng. Ko kasih kacau saja ini film. Bagaimana kalau rapat ini kita tunda? Dan saya selaku produser mengambil keputusan untuk melanjutkan film ini dan kita akan ketemu di Romansa Bantimurung 2. Oke, pemirsa. Laloa ri wattunta urusi cini, nyawa sileo, nyawa sileo, sisomberi muri-muri. Ri Bantimurung pasibuntulang, mange battu ajje'ne-je'ne, anjoreng tommi, anjoreng tommi, sitallei pangainta. Sukku lantang ku pujinu, ku bolinu lalang pamai. Erang nyawanu, erang nyawanu, masagala sangkammanna. Mingka sayangna pasibuntulang, iya tommi nakisicini. Anjo janjinta, anjo janjinta, Bantimurung ajari sabbi.